Vanni dici cancellari, dici, prima di Natali. Prima di Natali, quindi non la faccio confetto. Chi ha visto Maria? Mi schissa fumata, regia, e si parra. Ah, Maria. Prima di Natali, prima di Natali ci veniva. Parla con me. Mia soru Caterina e ora dici chi cancellava tutti. E cu me nun mi pigghiu tuttu di ammassatu. Dimmi, to soru Caterina? E ora. Prima di Natali è cancellatu tuttu, accussì mi dissi, nun ni pozzu sciarriari cu chi, tu, chi me frati. Quindi tu. Ma cu me nun mi pigghiu tuttu d'ammassata. E quinni u dutturi nun l'ha chiù Maria? No, no, cancellatu tuttu un annu. E residenza puru cancellau. Soccu? La residenza. Lu computer. La, di me nanna. No, veru, ca oggi ne barzelletti. Accussì mi dissi. Dici, comu ti fazzu a visitari a te? Ma e loro com'è chi ti hannu cancellatu? Ma ponnu tutti cancellari, accussì mi dissi. Ma picchì vonnu cancellari il... Eh, ma picchì tu nun sai chi problema c'è, dutturi? Eh, figghiu miu, nun è nenti da fari, c'è. Ma... Prima, prima di Natali, veniva a mangiari accussì. Un annu e mezzu ora, Caterina. Ah, Caterina vinni puru. Sì, è un annu. Cancella tuttu. Accussì mi dissi, nun ni pozzu uscire. Ma comu mi dicu tuttu na passata? Fazzu acchiana e scinnu. Sì, tu Maria. Bonu, però. Comu mi dicu, ma sala? Eh, chi problema c'è? Ma si può anche visitari. Eh, credu chi cunta barzelletti. Mi pigghiu chiudiri ma sala, dutturi, u problema c'è. Piccioni da zero nella scheda, questo che si. Chi nun so comu fazzu a visitari, to frati cancella tuttu. Ma comu si cancella? Ma sì, ma comu si pirmetti a cancellari tuttu? E comu si pirmetti? Picchì avi raggiuni iddu. A cancellari, oh. A tutti, no a mia sula. Ma picchì tu chi sei a te a fata? E ce l'hai tu. Perciò iò a sira, i viddai, iò cu Rosalba, picchì c'haiu bronchiti, staiu mali, iò già salutai u dutturi, arrivai ddà, u dutturi mi dissi, dici, dici, dici chi tu pi sti festi ci stai ddà, picchì tu cancellasti a mia, chi iò ci nun ti pozzu a visitari ca, dici, un petti, un pozzu a visitari, dici, dici, va, cancellaci a tia, e si tu figghiu meu o la finisci, pi sempri na vota. La finiri, picchì intantu si lu capu vastasu. Poi hai tortu, ragiuni nun hai, tuttu chiddu cumminasti a mia, iò ti scippu l'occhi, pezzu di merda, fangu e porcu, tu sarai un altro, pensu iò a tia ti rovinu, picchì iò ti scippu l'occhi, merda, a mia t'ha ascutari e t'ha fari i cazzi toi, si iò fazzu tutti chisti serati a tia nun ti interessa. E certu, certu d'u vicinanzu ti canusceru tutti. A parti u papà ti canusceru chi fai di schifu. E nun ti ponnu viri nuddu. Picchì hai tortu, ragiuni nun hai. Di mia t'ha scurdari, a fari cazzu capisti u murutu, acciangatu. Ormai ti canusceru tuttu u vicinanzu. E puru a parti di voti chi c'era u papà. Nun ci vulia sta morti. Cerca di finilla, di mia t'ha scurdari tutta la vita. A fari finta chi iò morsi. Grazie a Diu iò fazzu a regina. Pi fari chissi. Capisti? E aviti i porti chiusi, a soffri, picchì sta mortu papà nun ci vulia, picchì tu fai u vadduzzu, chissu è. Picchì chi ti raccunta, ma tu figghiu. E idda difenni sempri a tia, chi si figghiu du cori. Ah, a tia ti piacissi picchì iò fazzu serati e comu ti piaci ammuccari picchì tu voi chissi. No, ci nn'è, a zappari ti n'ha ghiri, picchì tu si mantinutu. Tuttu, tuttu ben difficili, tuttu lu mezzu ti vai pi la naricchia, la vai a sparra, puzza. E travagghiava comu na cani, Maria di ccà, Maria di ddà, o bagnu, e nun poi chi nappi. Nenti, a sta travagghiari tutti, pi campari a tia, picchì tu si bella rossa la panza, no, chi iò ti fazzu rusicari, picchì vidu chi sogghiu meu duru, eh, nun ci nn'è ca sogghiu mortu, iò ti mannu a fari 'n culu, tuttu mi facisti a mia, oh, oh, savu Signuri, soffri, eh. Stancari hai, va. Iò ti mannu a fari 'n culu picchì iò ti cacu, ti schifi, mancu ti cacculu e mancu ti pensu. Finiscila! Ni mia t'ha scurdari! Mi livasti u dutturi, ora mi ni fazzu a n'atru megghiu! Perciò, ma suchi tu e centu comu a tia! Basta! Iò ni mia t'ha scurdari, t'ha fari i cazzi toi e basta! Chi o ti rovinu, l'ho tuttu a rovinari a tia, ti scippu l'occhi. Iò fazzu, sugnu na regina e fazzu na bella vita. Iò stava sempri ddà e travagghiava na cani, pezzu di porcu. A pulizia di stanzi facia una stiona normali, iò era bona accussì. E cucinava di jornu e di sira, Maria di ccà, Maria, mi para tali, bicchieri, posati. E poi mi rasti dannu a pirata ddà, a pagghiari la questura, pezzu di porcu. A fanculu, va, a fatti schifu e va ghiri ddà, va etta sangu, la panza, no ficatu. Oh yeah! Oh yeah!